Asé mui mori giyóm buli hoiyaré de asé, agagura hóbor ói giyé, gurufe gurufe diyé, ar Bangladecór kemot diyé, agagura. Onorá hoiyó de, Sufar Esthar ki gari eksident ói noóiyoré ki ói giyói, mori giyói. Hóbor yián ki sóiyi náki nasóiyi? Sufar Esthar ki zinda asé náki mori giyói? E dóronor hóbor hódin loiyóre kessú maincóre fool banai félar. Toi hás gorí manúic ehón asé de zinda, no more. Toi bóle tar baade mui mori giyóm buli hoiyaré de asé, agagura hóbor ói giyé, gurufe gurufe diyé. Allaye híbaré basai raikké. Toi e dóronor búl hóbor diyóre maincóre ki gorí félar? Fool gorí félar. Asóle Sufar Esthare kessú maincóre háñca, ar kessú maincóre boóut dhóilla hotá ókkol hoó. Aññí honó uggúa maincóre honó dóriyoré nohoóir, boóut zone endilla goijjé yá, Sufar Esthar mori giyói, endilla hoiyóre búl hóbor ekkán banaiyóre ki gorí félaiyé, maincóre di félaiyé. Toi asóle Sufar Esthar honó gari loiyóre honó eksident nóoó, ar yían Sufar Esthare nizor mukóttu nóoó hoiyé, Sufar Esthar eksident nóoó de yían. Te endilla ducmoni yó maincé, mootolláttu ducmoni goró nái maincé yá. Endilla búl hóbor yián loiyóre maincé kiyót foré? Konfiyusót fori zagói, gom honnán, hóraf honnán, basi nofare. Te asóle ki Sufar Esthar moijjé? Na, no more. Sufar Esthar bái ehóno zinda asé. Onorár fúañti bídhiyur mazé aibó, dekíba. Kessú kessú maincór harone, búlor karone, maincé buzí faredde hondilla, hoódde Sufar Esthar ehón mani ki nái, hoódde íba mara giyé. Yián endilla óit fare, ek zagar mazé uggúa eksident óiyore manúic mara giyé, e bái ba mara giyé, eilla hoiyore sóbir mazé dahá diyé, kintu sóbi yiánor mazé Sufar Estharo sóbi ekkán gola di, Sufar Esthar, mani Sufar Esthar mori giyé de endilla banaiyore ki goijjé? Agagura dahái félaiyé. Eçé Sufar Esthar mori giyé de yiáno nam no dóre, kessú kessú bái ende nam dóri yó bídhiyu banaiyé de asé. Kintu asóle honó Sufar Esthar honó moijjé de noó, híba areggúa bái mori giyé de eçé bútore, ibár fotogán gola di zinda manúiccúare mari félar. Toi asóle e ziníccán gorón cúndor no, kessú maincóttu de asé buzíte ki ói zagói, konfiyusót fori zagói, kiyá, yián sóiyi né náki nasóiyi? Híba maincór loi bekkúnloi ducmon dóre thík asé, híbar fren ó kessú asé, híbar loi ador muhábbot goré de yó kessú manúic ókkol asé, híbar fúañti solasol mani uthút bút goré de kessú manúic asé, tar bídhiyu saiyóre kessú maincé háñci de yó asé. Te asóle honó te mara giyé de noó, te asé búl hóboror duara maincóttu ki óiye de, golotfémi óiye de.